Saudara dong, beta senang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong dengar renungan, mari katong berdoa supaya Tuhan Allah pung Roh pimpin sang katong. Mari katong berdoa. Tuhan Allah di sorga, ini hari katong mau dengar kebenaran firman Tuhan. Katong mohon Tuhan tolong katong supaya katong mengerti dan bisa lakukan. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa kepada Allah Bapa di sorga. Amin. Saudara dong, renungan ini hari katong ambil dari buku Renungan Wasiat dan dia pung judul "Jadi Sempurna Itu Anugerah, Bukan Karena Katong Pung Jago". Bacaan dari Mateus pasal 19 ayat 16 sampai ayat 22. Nas yang jadi katong pung pusat renungan di Mateus pasal 19 ayat 21. Beta baca kasi katong dari Alkitab terjemahan bahasa Kupang. Dia pung bunyi begini. Dengar bagitu, ju Yesus bilang, "Nah, kalo lu mau ikut Tuhan pung mau samua, nah, pulang ko jual lu pung harta samua. Ais dibagi-bagi itu doi kasi orang miskin dong. Ais itu baru lu datang ko ikut sang Beta. Te nanti Tuhan Allah balas kasi lu harta yang bam-banya di sorga." Saudara dong, ada anak muda satu kasi tau dia pung kawan begini, ternyata agama Kristen itu bukan agama prestasi tapi agama relasi. Dia bilang begitu waktu dong ada diskusi tentang agama-agama di dunia. Dia pung kawan dengar begitu ju dia tanya, "Lu pung maksud apa deng bilang agama Kristen itu agama relasi?" Maka ini anak muda jawab, "Maksud beta adalah hal yang paling utama dalam agama Kristen adalah bagaimana hubungan atau relasi dengan Tuhan katong bangun akan menentukan katong pung hubungan deng sesama. Jadi bukan hanya soal mau bikin bae sampai berprestasi dapat kerajaan surga." Nah, saudara dong, di Tuhan Yesus pung mata, satu orang bisa sempurna karena didorong oleh cinta kasih Tuhan Allah, dan akhirnya dia juga bisa mengasihi sesama persis ke dia mengasihi Tuhan Allah. Itu su, kalo Tuhan Allah katong jadikan yang paling baik dan paling berharga dalam katong pung hidup. Ingat kalo Tuhan Allah pung kasih hanya soal memberi, soal berkorban, dan bawa datang kasi katong kehidupan. Memang son ada satu orang ju yang bisa sempurna. Tapi kalo sampe ada yang bisa sempurna, maka dia musti mengerti kalo itu karena anugerah Tuhan Allah. Itu bukan karena dia jago, dia hebat. Kalo katong taro pikiran ini di katong pung hati, maka katong akan mengerti bagaimana bikin hal yang benar dan baik. Tuhan Yesus ajar, kalo katong bikin bae, bukan supaya katong dipandang bae oleh Tuhan Allah, tapi katong bikin bae karena Tuhan Allah yang dorong katong. Orang mana pun bisa bikin bae, hanya karena Tuhan Allah dorong dia. Nah, kalo katong pikir begini, maka bikin bae son jadi beban lai. Tapi katong bisa bikin kebaikan dengan hati senang. Mari katong berdoa. Terima kasih Tuhan Allah, tolong katong semua supaya katong benar-benar bisa bikin baik hanya karena Tuhan yang tolong katong. Dalam Tuhan Yesus katong bersyukur untuk semua Tuhan Allah pung sayang. Amin. Demikian renungan untuk katong ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagi ke orang lain ini video. Karena dengan begitu, maka katong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.